Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà noqngø̀m rvtø̀ taq pà wá mvngūshìlv́m ma wa we mvtú svng yà ngì. Rvcv́ng cèrì noqngø̀m rvtø̀ taq mvngūshàì we nø, tasv̀ng tàle vzø̀m we, dvmv̀n we, mòngkà kèní nònggùn lushì we, kàngpè yaqdø̀ng v́mpà v̄m we yarì rvt mvngūshì vdue. Shvngøtshú 4 tut 12 ciq vsvng lú nìgø nònggùn kv́nge. Dvzv́r 2 tut 46 ciq kèní 47 ciq, rvcv́ng cèrì nø shànshér tø̀ngnø taq mvngūshì nø gvray kaq noqngø̀me wa dvta nòe. Màtiq 18 tut 20 ciq, namaq tiq gǿ vní gǿ dèkǿmshìnøng yv́ng ngà lóme wae. Wervt rvcv́ng cèrì mvngūshì we zà ngvrv̀m taq gvray vbáe wa lòng vná mvdaq. Rvcv́ng cèrì noqngø̀m rvtø̀ vrv̀m taq kàngpè yaqdø̀ng v́mpà mvngūshì rà rvt dvkǿmshì vdue. Kàgvp lòng taq Yesu nvng ngv̀ng døng we vzø̀m vtø̄m we wá lónì, mvdv̀m shvlē wa mø̀í dø vdòng nvrø̀m ku, dòngnøt mvcø̀n ku vzø̀m we bv̀nlì nø kàgvp lòng taq wa íe. Nà vdè nvng Yesu vdòng nvrø̀m ku vzø̀m we nø kàgvp mvngūshì lòng taq wa í daqe. Wervt kàgvp lòng taq Yesu nvng vzø̀mlv́m rvt noqngø̀m rvtø̀ taq mvngūshì ràe. Vrá nø mòngkà tashìlv́m rvt mvngūshì ràe. Dvzv́r 17 tut 11 ciq taq wa dø, Beria rì nø Tesaloni rì mvdv̀m tøp wa Poloí shvngøt nò we íe. Pà wálv́m wani mòngkà svng shòshò wá vtoshì dø, mòngkà taq tá bǿà rì màbá we vbá we ní vrv̀m dvtøp mòe wae. Vdè wa mòngkà kadv́ngte vdè chø̀m taq mòngkà èrǿ nìgø tiqdv́ng vsà ngí kóò we gø, rvcv́ngcè tiq gǿ nø tiq gǿí tá lún ràe. Mòngkà shø̀n we nø noqngø̀m rvtø̀ rì taq í daqe. Wervt noqngø̀m rvtø̀ taq rvcv́ngcèrì mvngūshì we v́l ràe. Tá lú nò mòngkà svng gø Beria rì dø shànshér kàru taq dvtøp ràe. Shvgùn zàywà svra pèí ngà nø shvring shvtà nø vyø̄ we tì svng bál padø gvray svng bále wa yà. Dèní la mènmóng rvcv́ngcèrì nø noqngø̀m chø̀m taq mvngūshì mvlú nì, kùwit rvt, móngdàn dvjà rvt, móngdàn mvmòng mvzø̀l rvt mòngkà tashì mvlú nì, rvcv́ngcè vzø̀m vtø̄m we wá mvlú nì, gvray kaq bál we rvtø̀ nø ang jǿng ni vhøm ráì. Vrá Hibru 10 tut 25 ciq taq vsvng tiqmaq wá yà dø tiqdvchá nøngmaq dvkǿmshàì lòng nø laq mvgū rì í we, tasv̀ng tàle dvshatkelv́m waì té wa nø angni níshì ráì we namaqí èyv̀ngnøng wae. Vnvm vchvng rìé, yaciq taq fellowship vzø̀m vtø̄m we wa lòng rvcv́ngcèrì vdòng taq kadv́ngte vchak we dvta nòe. Kristuò rvcv́ngcèrì nø kàngkì dø tiq go wa lúngbuq taq róngshì màshvla. Gvray vdòng taq tiq gǿ nø tiq gǿ vhøm nø vzø̀m we, vtoq vtip we v́l ràe. Yadvgvp kùwit zø̀nlì rvt tiq gǿ nvng tiq gǿ màhø mì we, tiq rvp nvng tiq rvp màhø mì we mø̀í ma. Màhø mì we gvzà lé ra kvt nø gvzà vhøm vyǿ lóngshà we íe. Rvcv́ngcè lvpat taq tiq gǿ nvng tiq gǿ vzø̀m vtø̄m we v̀llv́m lòng nø gvzà vchaknge. Shvgùn zàywà 133 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq kàgvp anglí bàn kèní gvrayò vsvng rì nø tiqdǿ mvngūshì yà ngì lòng dvta nòe. yv́ng vnvp we, nøtshø̀mlv́m í we, Yehowaò dvgǿng shvmán lòng lún we, gønshaq lún we, shvkse gø yv́ng lún we íe wa nø, shvgùn zàywà svra pèí yadø dvtà nòe. Wervt kàgvp angshv́r taq wa mø̀í, kàgvp anglí taq kèní gvrayò vsvng rì nø vzø̀m vtø̄m we fellowship wa lòng vl yà ngì, dvgá dø mvtú rì gø gvzà v̄le, inìgø rvcv́ngcèrì pà rvt noqngø̀m rvtø̀ taq mvngūshì rà ma wa nø, ya vshø̀m mvtú kèní dèyaq dvmà nì we íe. Yayv́ng na ròe, shvngbe svng pà mvrà.